রাধে রাধে। আমার হাবির শ্রদ্ধার মণিকান্ত সিংহ গিরক দৌ অনার পিছেদে আজি গিরকর নিঙে স্মৃতিচারণ আহান, শোক সভা আহান এবাকা চলেছে। এগো গিরকে নিজে হঙকরেছে, এরে সাদে প্ল্যাটফর্ম আহান কাংহানর ভিতরে, এগোর ভিতরেই গিরকরে প্রতিষ্ঠিত করানি অইছে আজিকার দিনে। বিভিন্ন পুরস্কারে যেতা পাছে। শিলচর, গভর্নিং বডি, সায়েন্স কলেজ কোকরাঝাড়, 2019-এ সিলভার জুবিলি সেলিব্রেশনে, শিলচর ডিস্ট্রিক্ট কংগ্রেস কমিটিত্ত। শিলচর ডিস্ট্রিক্ট কংগ্রেস কমিটির গিরক উপসভাপতি বা জয়েন্ট ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্টগো হিসাবে আছিল, কতদিন প্রেসিডেন্টগো হিসাবেও কাম করেছিল। এপেইত দেহিয়ার শ্রীকান্ত আচার্য গিরকর লগে গিরকর ফটো। ইন্দিরা গান্ধীর লগে এরে এপেইত। গিরকর ফটো আনবো। প্রিয়দর্শিনী ক্লাব, কংগ্রেস কর্মী সভা। এহান নিজর ঘরর ছবি এহান মনে অর। ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুর উৎসবর ফটো এহানও থাইব। Gaurav Gogoi, we are deeply shocked by the sudden death of Silchar District Congress Vice President Manikanta Sinha. He was a loyal Congress worker and member of Bishnupriya Manipuri community. We pray for his departed soul and extend our deepest condolences to the family. গৌরব গগৈয়ে দেছেহান গিরকর দৌ অনার পিছেদে। বিভিন্ন ফামে গিরক, আধ্যাত্মিক গুরু আগ হিসাবে গিরক, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাত্ত গিরকরে দেছি, সুনামধন্য সমাজসেবী, ধর্মীয় শাস্ত্র প্রবক্তা, রাজনৈতিক অভিজ্ঞতা সম্পন্ন, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার অন্যতম প্রস্তাবক বারো প্রাক্তন সভাপতি শ্রীযুক্ত মণিকান্ত সিংহ গিরকরে। এহানও ঘরর ছবি আহান। জাতীয় কংগ্রেসর আজীবন অগ্রণী সদস্য গিরকরে কংগ্রেস, তমালকান্তি বণিক, সভাপতি, শিলচর জেলা কংগ্রেস কমিটিত্ত। এহানও শিলচর জেলা কংগ্রেস কমিটিত্ত অভিনন্দন আহান। শিলচর জেলা কংগ্রেস কমিটি সশ্রদ্ধ কৃতজ্ঞ চিত্তে আপনার আজীবন ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের জন্য ত্যাগ ও অবদান স্মরণ করে। সভাপতি, শিলচর জেলা কংগ্রেস। গীতিস্বামী জন্মজয়ন্তী উদযাপন সমিতি, গীতিস্বামী গোকুলানন্দ ট্রাস্ট, গৌহাটি, অসম, 2021 ইংরাজিত। আর এক সম্মাননা আহান জানানি অছে বিশিষ্ট সমাজকর্মী তথা রাজনীতিবিদ শ্রীমান মণিকান্ত সিংহ গিরকরে। গিরিগিথানি, এহান জাস্ট তমালর নাঙহান ধরতে ধরতে তমাল আহিয়া ফৌৱইল। গিরকর নিঙে আমিও শ্রদ্ধাঞ্জলি কাত করিয়ার। রাধে রাধে।